Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, enke fa u sabi, da den yuu ya, den dei ya, efu Gadu gi u en, da u e kon anga a programa di u e kai Wiki. A sama di e tyai en go miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman, ala den ede kabiten, basiya, foluku fu ala den libaliba, yonkuu, gaandi, pikin, uman. Soseefi tu den Ingii baala fu wi. A so u e sende odi gi den gaaman fu den tu, anga ala den kabiten, anga ala den bigi ede. So u e sende odi. Den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina pala te go doo. A ná o kaba, solanga libi de, dede anga libi na wan boto den e waka. Den sama di siki, so a buulu de o, ma u e begi Gadu fu anga ala den gaan bun yeepi, fi i sa opo kon wooko anga wi, enke fa i be gwenti, enke fa i be de, fi i sa toon a u wan baka, want u abi i fanowdu. Arkiman, san u o du tide? Puru sani de fu du, ma u o aliki wan poku, u diingi wan mofu wataa, da u kon a i baka. Arkiman, stem, u go a stembus. A 25 di pasa ya, sonde ya, u go a stembus. A propaganda be hebi. Ala sama be e meke en fa u go, u kisi. Sama seli, seli. Sama á seli, á seli. Wan poku be e piki taki te u woyo ya gi, u o si sama seli. Ma efi yu á seli, nee, da i ná a seli fu seli moo, da a kaba, a kaba. Arkiman, enke fa mi be taigi yu, somen sama kon a ini assemblee, taawan den kisi, taawan den á kisi. Dati wani taki, efu yu á luku bun, da yu á o kon moo. Da yu abi fu wakiti baka 5 yali, efu a foluku wani yu baka, da i puubei. Te mi be kon ya, mi be taigi u. Mi taigi u taki wan sani di na sama e poti yu, na sama e puu yu, i mu sabi fa yu e go anga en. A sani di den e kai makiti, na sama e gi en, na sama e puu a yu ana. Ma te i de ape, da a á mu de taki i de ape enke na i wawan, i kan du ala sani, sama á man taki anga yu. A so a de. Sama e kon, sama seli seli, sama á seli, i kanda boon kaba, i gwe. Arkiman, ma san u mu sidon pii da i luku. Da i luku nownow pe i de. Ala a kosi, ala a mesandi. Son leisi na a sama di yu anga en be e diingi e nyan, i kosi en. Fu politiki ede yu anga taa sama poli, i kon a Facebook, yu e kosi. Fa mi de ya mi taki kaba, taki son mesandi sama e mesandi yu de, da a betee a be kii yu. A sani ya na di mi go a India mi yee en. Wan man gi u lesi te a kaba, ne a taki ini a libi fa u de ya, pe fu wan sama gi i hebi syen, bepaalde syen sama e gi i, da a betee a kii yu, da a kaba. Ma efu a á kii yu, da yu e waka anga a syen de. Bepaalde syen ná e gwe. Daarom meke fa mi de ya, efu a abi wan kosi yu o kosi mi, mi á mu koli sama. Vergiffenis fu a sani, mi á sabi en. I de anga i bunbun ain, mesandi, nee. Mi abi wan sani fu mi e taki. Mi nái holi sama na ati. Noi, mi ati nyoni fu holi sama. Ma mi bee peesi de fu holi. En solanga mi go mi puf, da mi e sumee a sani di i du anga mi. Mi á e holi sama na ati, ma mi e holi sama a bee. A abi san i du anga sama, u á mu koli useefi. Son leisi mesandi de ape. Da i luku now, a buurvrouw fi i di i be e kosi de, a verkiezing pasa, fa yu o du? Fu na yu anga en be e libi, son leisi i be abi wan sani i be e go begi en, fa yu o du? Bika a voorzitter fu a partij di be e kon a yu de, kande a be gi i moni, kande fu kosi i eigi sama, di yu anga en na wan. Kande a voorzitter de, di gi yu a moni de, yu anga en na wan, yu anga en a gei, a gi en fi i kosi den sama di yu anga den be de. Te yu o go a dede osu, ná dede osu wawan. Mi nanga yu, u o waka miti. U o waka miti, da u mu luku den sama di u be e ligei gi, di den teken fa den sidon saamen e diingi den sopi. A kaa so a mu de. Politiki a so a mu de. Ma yu mu sabi taki te yu e meke popokanda a abi wan grens. Te yu e meke popokanda a abi wan grens, omdat altijd na mi anga yu o de ya. Te den de a ini den plein e gwe, da na dada, dada den o gwe bali gi u. Den teke den gaan moni, den go a den hotel kamba. Efu na taawan toon minister, na mi anga yu, enke fa u be de, a mi anga yu o gwe miti a wowoyo, a mi anga yu o gwe begi wan sawtu. We, fa a de, ne i be taki hebi sani kon miti a taawan, fa yu o waka miti en? Popokanda mag de. U kan meke popokanda, ma yu anga i famii, yu anga i baala á mu poli fu politiki ede. Son leisi a mesandi e bigi. Nownow fa u o du? Na mi anga i de, na mi anga yu o de. Na mi anga yu o gwe daai fu feifi yali ete. Kande den sama di gi i moni, kande noiti moo, nownow a kaba, yu á o si en moo. Taa dei mi e si fu na tuu. Mi sabi fu na tuu. Taawan be gi taawan koko, ai go fu go teke a koko. Dati wani taki i e si fa a emboos de fu na tuu. Dati wani taki na a moment di den be abi, moment, verkiezing na momentopname. Taawan e kai verkiezing na satu nyan. Satu maw nyan, ná langa maw. Satu. Bika te a kaba, te a verkiezing kaba, a leti enke manyan. Manyan e solugu en pikin, ma manyan ná e solugu en pikin langa. Di i si a lepi a kai, wurr, a kaba. Ma mi di yu anga mi, yu anga i di be de heri yali. Mi anga i di be daai lontu. Mi anga i di be daai, u e de. Mi anga i be e bali saamen, u be e miti a wowoyo, da te u meke popokanda, u mma, da u e kosi useefi, u e libi. Taawan e kon a Facebook, e kon daai a ini wolowolo, e kosi sama. Kparra. Enke den tai lawman a tetei. Tide na a dei, kande i partij á wini, i sidon tyoko. Yee, i nu. Yee, i nu. Yu o go, yu o man fende a moni de ete. Bika popokanda kaba. A man ná abi i fanowdu, ma a gebruik yu enke toiletpapier, a spoel i door. We enke te u e meke popokanda, meke u á de toiletpapier. Bika son popokanda yu e meke, yu na toiletpapier, te den abi i nodig den figi den bee, den hali a toilet. Nownow den hali i towe. Kande a man di i be e kon kosi sama gi de, kande a á kon aan de macht. I sidon woo, nee, a o kon, i mu verwacht en. Ala mun a o gwe tyai sani gi i fi i nyan. Ala mun a o gwe bai sani gi i fu i eiskasi. Ala mun, kande a bai wan wagi gi i seefi. Ala mun a o gwe gi i moni. Bika a fasi fa i be e ligei, a fasi fa i be e kosi sama, a fasi fa i be e mesaani sama, da a no den kan taki na wan dei, na wan momentopname nomo. A fasi fa i be e ligei, da na heri yali, solanga i heri libi, a man de o solugu yu. Ofu a frow de o solugu yu. I poli anga taa sama. I ligei. Nownow i de tyoko. Tyoko. Na a taa sama di i be fiingi towe de, ne yu e luku. Bika a yu anga en o gwe waka a ini a wan bus ete. A yu anga en o gwe miti a wowoyo ete. A yu anga en, kande na be i buurman ofu i buurvrouw. Fa yu o go libi, fa yu o go taigi en, fa yu o go begi en? Daarom, te wi, meke u sabi san u e du. Meke u sabi san u e du a ini a libi. Meke u sabi fa u e go anga useefi. Sabi taki propaganda, na den u e yeepi. Na den u e yeepi fu go sidon de. Na den o nyan mi a gaan moni. Problema de. U e poti den de fu go du sani gi wi. U e poti den de fu go yeepi wi. Ala u ná o man go. Ma sabi taki fa yu e meke popokanda fu poti a taawan de. Sabi taki te a o doo de, a so a de, na a kondee a mu seeka gi i. A ná o gwe gi i moni na ana. Fi i abi koloku wel. Ma mi anga i di de ya, sabi fa yu e meke popokanda fu go poti a taa sama de. Ná kii mi di mi anga i e waka saamen. Ná kii mi di mi anga i e gwe miti altijd. Bika te yu o kai, te yu o bali, a mi fosi o kai. A voorzitter de, kande noiti moo i si en a ini i libi. Arkiman, te u e kon ya, a sani ya mi be taki en kaba. Gaan sali de a kondee, omen sama dede, boto sungu. Arkiman, ma mi di sidon ya, sabi suwen no de, wataa sabi suwen. Mi kan taki en, mi di sidon ya. Beina, beina. Ma mi be sabi suwen. Arkiman, daarom meke mi e begi wi, mi be taki en kaba. Te u e go a ini boto, u wei wan zwemvest. A sani di o yeepi yu fu poti yu nosu, mofu, yu ede a tapu wataa fi i sa boo. Ma fi i sungu, ne i no wei en, ne wan moment kon kisi i, na wataa yu e diingi, na wataa di yu e diingi e kii yu, ná taa sani. Omdat solanga i ná abi controle fi iseefi moo, da yu o diingi wataa. Da te i diingi wataa, da i longen span, da i ná a boo moo. Na dati e kii yu, ná taa sani. Daarom meke mi e begi. Daarom meke mi hoop a regering di o kon ya, a minister fu TCT. Verplicht ala, efi i ná abi en. U mu poti sama taki efi i ná abi en, abi den botoman de, den e sooto i. Den e sooto i. En na wan pisi i eigi frantwortu tu. Lanti ná o de na ala peesi fu e luku. I mu sabi taki a pisi de, Bambusi. Wan yari ten di mi be yonku, bika na yonku, mi á sabi sani ete. Ne u be komoto na Bambusi de fu go na a sani. Te a wataa bigin fu seke de, vooral sani, bepaalde ten, vooral awaa ten. En lasi tan nownow, goontapu e verander. A á de enke fa a be de. Te a wataa bigin seke de. Wan leisi mi miti en de, a seke te, na a baikoto, be na wani go kibii na a baikoto ondoo. Wei a vest. A vest o yeepi i. Ma busikondee sama, mi sabi wataa. Mi sabi wataa, i e si den gaan boto e go a Ndyuka sondee vest. I sabi yu o dede, wataa no sabi yu. I sabi wataa, ma wataa á sabi yu. Dus wi e begi, meke u wei a sani de. Bika a sa yeepi yu. A sa poti yu ede ya o. Solanga yu ede de a tapu wataa, yu e boo. Alwasi yu á sabi swen, yu á o holi langa te fosi i denki i fende yeepi. Ma fi i no wei en, ne i saka gbugbugbugbu, yu o dede o. A dati meke fa i de ya, efu wan sama e dede a wataa, i mu sabi fa yu o go puu en. De meeste geval, te i go puu a sama, yu e puu a sama, ma meestal yu e dede. Omdat a kisi di a e kisi yu e holi blap de, a sama di no sabi swen, omdat a lasi controle kaba. Efu yu anga en á dede sama, meestal yu e puu en, ma yu e dede. Daarom meke i mu sabi, i mu train fi en, i mu sabi fa yu e go puu wan sama a wataa. Te yu e taki yu e go puu wan sama a wataa, i mu sabi. En sowan situwasi de ape, pe fu tu, da a betee wan. Mi e taki so, na tu takuu, ma pe fu tu ofu dii, da a betee wan. Arkiman, leti enke fa u be taki kaba, da verkiezing holi. Ma verkiezing holi werkelijk ya. Ma fosi u go doo, da u o go diingi wan mofu wataa, aliki wan poku, da u kon a i baka. Sosa libi e bigi yu te i e denki taki we switi á de moo. No, no. Sosa libi e switi gi yu te i e denki taki dede á de moo. No, no. Sosa libi e bigi yu te i e denki taki na o si wan taa de moo. No, no. Taa fasi á de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Sosa libi fu yu e ati yuseefi te i e denki taki a ná o go gi. Sosa libi fu yu e ati yuseefi te i e denki taki a ná o go gi. Na yu aba koni, na yu aba idei. Fa i mu du fu sa si wan nyun dei. Next, next, na yu switi gi. Fa i mu du now? Oh, oh. Taa fasi á de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Taa fasi á de. Na u so. Oh, oh, oh. Sosa libi fu yu e ati yuseefi. So te i e denki taki a ná o go gi. Next, next, na yu switi gi. So te i e denki taki a yu wan wan de. Fa a kon gi, da mi teke. Fa a kon gi, da mi teke. Fa a kon gi, da mi teke. Efu a o gi, da mi teke. Sosa libi e switi gi yu te i e denki taki dede á de moo. No, no. Sosa libi e bigi yu te i e denki taki na o si wan taa de moo. No, no. Ma taa fasi á de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Taa fasi á de. Yu abi fu teke enke fa a kon de. Wisi a si go se fa na i go. Noiti mu denki fu kii yuseefi. Bika sembe dede fu kamo yu. Noiti denki taki a kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Oh, ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe dede fu kamo yu. Oh, ná kii yuseefi. Oh, ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe dede fu kamo yu. Oh, wisi libi e bi dai noiti, noiti. I mu denki kii yuseefi. Soten i libi e bi dai. Soten ta switi dai. Te a ta hebi dai, ya mu kai dede. Gadu Papa o, no disa yu o. Ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Ná kii yuseefi. Bika sembe dede fu kamo yu o. Ná kii yuseefi. Arkiman, den sama di den kisi, i si den stem, taawan kisi 18 zetel, 17 zetel, sigisi, dati wani taki den e kai en sutuu. Ma den sama de, den no toon assemblee ete, den na aspirant. Te den kaba teli ala sani, den meki a uitslag de vast, da den o sende bewilliging gi i, wan formule taki i mu bewillig. Dati wani taki i mu taki efu i wani go a ini assemblee. En te i bewillig, den beëdig yu, dan pas i na assemblee. Assembleelid. Ma son sama e taki: nee, mi ná wani go a ini assemblee. Da den nái bewillig. Dati na wan fasi di i kan kon a ini assemblee. A taa fasi, na te i de tapu a lijst, ne i de a wan taa man baka, ne a sama de dede, ofu a sama de taki den be benoem en kaba, ma a taki: vanaf tide mi á wani du wan sani moo, ofu sikowtu sooto en, ala san a du, dati wani taki a á de a ini a parlement moo, da yu e sikoifi. Dati wani taki den e kai sikoifi. Leti enke fa mi e taki so fu taki, leti enke fa meneer Belfort ná tide moo, a be de moo, dati wani taki wan sama be o go na en peesi. Dati na den opschuiving yu e go. Oké. Da te i bewillig, da i na assemblee. Da wi o go fu go kisi a voorzitter, bika u mu abi wan, a parlement mu abi wan voorzitter anga wan ondervoorzitter. En i sabi taki na 51 sutuu de, 25 a wan. Dan anga 25 a wan, leti mindii fu 25 a wan plus 1, na 26. Dan anga 26 stem u sa kisi a voorzitter anga ondervoorzitter fu a assemblee. Da wi á kaba ete, da wi o go na a president. Fu kisi a president a ini assemblee, i mu abi a tweederde meerderheid fu 51. Dati wani taki 2/3 fu 51 na 34. En te i abi 34, da i kan kisi a president anga a vicepresident a ini assemblee. Ma efu i ná abi dati, sama á yeepi yu, da yu e go a VVV. DNA, RR anga DR. Dati na wan gewone meerderheid. Dus efu na 200 sama de, ne a taawan fende 101, da a president de gekozen. Ma na wan gaan dii sani. Ma nownow, fa a de nownow, a stand di den teken, ala den partij, den sigisi partij di teken, fu ala sani waka bun, da den ná abi no wan probleem. Den e kisi den parlement voorzitter anga ondervoorzitter, plus den e kisi den president anga vicepresident, wan di abi 34 zetel. Arkiman, dati na wan. Da a wooko e bigin. Arkiman, te u luku, mi breiti gi busikondee. Mi breiti gi den busikondee partij taki den de a ini a systeem. Coalitie. A á doo ete, ma ai kon. Ma mi e begi unu fu u tan holi. Omdat a ten di e kon, den ten di e kon ya, na ogii. Na ogii. Gron o seke. San i denki o pasa? Daarom meke mi breiti, mi breiti fa u no teke voorzitter fu a assemblee. Mi breiti, saide mi breiti? Omdat a assemblee o bigin pee wan bigi rol den 5 yali di e kon. Den 5 yali di e kon, a assemblee o pee wan bigi rol. Omdat fu sooto bepaalde sama, den o tyai en go a ini assemblee. Omdat te i saka, da 6 mun ete, bepaalde geniet bescherming. En dan na i kisi bescherming, bepaalde zaak, na assemblee i e sende en go. Arkiman, da yu o si san o pasa. Omdat te i luku den minister fu busikondee di be de, vooral den du fu ABOP, da i kan taki kande den meke wan mistake uit enthousiasme, uit positief discriminatie. Positief discriminatie betekent, mi seefi be e pasa en tu pe mi be e wooko. Dati wani taki yu e luku taki yon, a sama de a mi sama, en altijd u de a baka, da yu e suku fu trek en pikin voor. Dati kan pasa. Ma na den minister fu ABOP, den no ligi enke den du fu VHP na fufuu. Omen SLM sani, disi dati, omen sani, omen corruptie. Dati wani taki, en te a sani di den e kai makiti, i mu sabi fa yu e go anga en. Bika tide a politiek na asitee, tide a wai so, tide a wai so. A tafa daai. A sama di i be wani sooto nownow, ne o toon voorzitter fu assemblee. Papa Adin, voorzitter fu assemblee. En son leisi dede nái wani kii yu. Son leisi dede nái wani kii yu. I mu si enke bijvoorbeeld den e suku wan drugsman, drugscrimineel fu kii. Ne i de ne en se, den no man fende en wawan, ne den sutu kon a o panya doo a yu. Dus mi breiti taki u á de na a taa se, omdat son leisi yu anga wan, a sama ya abi en kunu, da i go waka anga en a ini a wan wagi. Da a sani di wani kii en ná o luku i moo taki hei, dati á be de a ini. Yu o nyan ai. Bika a yu anga en. Soseefi a systeem, mi breiti taki a baya anda, meke en wawan go taampu anda. Fu den ogii di a du, a man dati. A makiti di a be abi, gi en makiti, a taki di a be e taki anga libisama. A ligei di a be e ligei anga libisama. A goofu goofu, u be a yapi yapi. Den man fi en e kai sama yapi yapi. Paars rat, lata, lata. Tide na a dei. Omdat wan sani di sama gi yu. A sama e poti, sama e gi i makiti, wan makiti di sama gi yu. I mu sabi fa yu e gebruik en, te i kan eigi sama di gi en. Wi, a feifi yali namo. Ala den bigi mofu di abi, abi taawan e taki, den e sitaafu u. Openbare Werken minister e sitaafu u. U ná a niks, a soso foo buba, bika u ná a niks, u ná a doti, da san u e klaag? Den be abi bigi mofu, bika den denki taki a makiti fu den ná be o kaba. I sabi san nái kaba? Wan sani di i leli, i go a sikoo fi en, i leli fi en, a nái kaba, a te i dede da a á de moo. Ma makiti di sama gi yu, makiti di sama gi yu, mi e teke a wan voorbeeld fu mi. Mi be de a Staatsolie, mi be abi wan bun posisi anga omen wookoman. Ala dei te gwana yuu mi e weli fu nyan gwana. Basi, omen gwana i wani? Di mi á de ape moo, i sabi on langa mi á nyan gwana? I sabi on langa mi á nyan? Ma mi be sabi taki wan dei, a sani di mi e du ya, wan dei ná mi dda sani mi abi, na wan posisi mi abi, na wan bedrijf mi e wooko, te anga bepaalde leeftijd da yu o gwe anga pensioen. Mi breiti taki u á de na a se de. Omdat alwasi u á be du, ne u be de ne en se, ne a bigi winti be e kon, te gaan bon e kai, ai teke pikinwan anga en. Ai teke pikinwan anga en. Da a den moment san e kon, efu den man ya wani, na sooto yuu, na onderzoek yuu. Leba yuru o kon miti. Daarom meke fi yu á denki, wan lo sama o lon gwe fika a kondee ya. Ne i si na a tyaka tyaka pata pata di den e lon. Ne i si te den e tyai kaw go na abattoir, da ai pupu pon ne en sikin. Ne en na ogii, ne en na ligi, omdat den sabi san den du. En den man di de aan de macht now, i mu feti fu no go a oppositie. Den yali di e kon ya, i á mu wani fu go a oppositie. Want efu ala sani ne Gadu taampu gi i, ne i pasa den tu yali, den e go a ini a dii anda. Den dati, bakadati na moni, na oli. A ná u disi seefi, bijna i kan teke voorschot. Na moni, na oli. En dan sani o de fu sete. Sani o sete, sani o seeka. En i mu wani de ape. I partij mu de ape. En efu den man ya tyai en bun, meke wan bun afspraak. Daarom meke mi e taigi wi taki u mu vorm wan eenheid, ala den sama di o go wooko de. U mu vorm wan eenheid, omdat efu a no go bun, u o lasi. Ma mi e taigi u, mi lobi a man e taigi u taki ne u meke en bun, ne a oli moni kon, ne u seeka kondee, noiti moo u e lasi wan verkiezing. Noiti moo. Dus efu u tyai en bun, pe a baya anda sidon, sama di a oppositie, a oppositie o tan. Efu u pina pina, daarom meke mi e begi u taki u á mu suku fu santer. Bika efu a go bun i de a ini, a go bun. Efu fa a go bun i de a ini, a go bun i de a ini. Nownow na wan yorka supu. Ma a yorka supu ya, san nyan, a abi fa u tyai useefi. Daarom den busikondee partij, i si, u suku fu meke en. Omdat mi e taigi yu, u suku fu meke en, bika na bun ten o kon miti u ya, a ini a bigi a o taanga. Want san a bom, kande a bom di a man fika ya, a hebi. Ma fu u pina pina pasa wan yali, tu yali e gwe anda, papa o, na lafu u o lafu. En efu i de a oppositie, i á man lafu. Bijna den nái aliki oppositie. A da yu o gwe, da i e bali hei, kpei, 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 kpei. I wawan. Enke wan papakai mi abi a osu ya, fa i si i bigin kpei, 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 a so yu o gwe bali. Ma mi e begi wi. Ma fa busikondee o meke en? Fa busikondee o meke, u e meke en? I sabi fa u o meke en? Den posisi di u fende, u á mu poti taki na disi na famii. U mu poti deskundige, sama di man sabi sani fi en. Sama di man daai en, omdat den ten di e kon, bigiman o kon a Saanan. Bedrijf o kon, sama o kon na a kondee ya tyai meke, kande o pasa 2 miliyun. U e denki mi e taki so, a no, sama o kon ya. Wookoman fu buitenland o kon ya. Koniman o kon a ini a kondee, a kondee o bigin, Saanan, den o gwe luku Saanan wan taa fasi. En te den o luku i taa fasi, da i partij mu poti deskundige, i mu poti sama di sabi sani fu na economie, efu na disi, u kisi den moo bun sama, da u poti, u á poti sama moo taki a mi famii, a mi sisa ofu san. Efu u sabi taki a sama de no man du a wooko, ma u wani gi en a wooko, u gi en wan schoolmaster. Efu u sabi taki a sama de no man du a wooko, ma u wani gi en a wooko, u gi en wan bowda, meke ai tyai biifi. Ma busikondee, mi e taki anga u, suku den kon, u abi konikoni, ma u lai. U abi bradi edeman. Luku san e pasa na CBB, luku san e pasa na waterleiding. U abi den man. U suku den bun wan, u á poti taki disi na mi uman, mi mu sani mi uman, mi mu poti seeka mi pikin, a sani de nei, omdat nownow u de a wan punt, fi i no seeka en bun, yu o lasi sapakara, i lasi lansi, bika u e go miti pe wan bom moni o kon a ini, oli moni o kon a ini a kondee. En efi i no poti den bun sama fi yu, ne den sama de e si taki o, den de sigisi partij, ma a partij de na soso brandhout a poti, yu o lasi a verkiezing. En baka dati te i lasi disi, da yu á o kon moo. I no o kon moo, want a regering di o gwe sidon gwe, abi moni fu du sani gi den sama, a o abi moni fu e du sani gi den sama. I si? Daarom meke u mu luku a systeem di de nownow. Busikondee systeem bijna nái teli. Te mi e taki nái teli, u á mu, ati á mu boon a mi, a soi mi so. Wanica anga Paramaribo. Wanica anga Paramaribo, da ya bijna ya 34 zetel kaba. A dati meke a battle be battle anga den NDP anga VHP, a Wanica anga Paramaribo. A so u mu si en. A so u mu si en. Ne u pina pina. Te u de a kon a koalisi. Ne omdat efu ala stap di u e du nownow, kande yu o denki yu o fika disi, da i lon go anda. Den sama o si enke i no betrouwbaar. Meke den, u mu de wan betrouwbaar partner. I si. Omdat na fi i wawan, na fu kondee, da den man o taki: hei, luku den man de, yon. Den be de betrouwbaar. Plus den poti deskundige, den poti koniman. Na sama di sabi a wooko. Aluwasi a sama á de a ini i partij, ne i ná abi en, go suku en, busikondee, go suku en poti. Bika den periode, den ten di e kon na cruciaal. Den ten di e kon ya o bepaal. U be e taki Saanan dadelijk 50 jaar onafhankelijkheid. Na now a o bigin. Wan nyun denki o kon, wan nyun drai o kon. En na nyun drai di mu kon fu tyai a verandering kon, fu tyai a kenki kon, i de a ini. U de a ini. Da te u e taki, da mi e taki, DC, ala den sani, u no go poti lawlaw DC di ná a fusutan fu daai wan district. U no go poti lawlaw DC di ná a fusutan fu daai wan district. A kan de a i famii, a kan de a i pikin ofu san. Suku bunbun sama, da u poti a den post nanga deskundige. U abi busikondee lai koniman. Ná ala sama o man de a post. Ala sama abi wan sani di a kan du. Sama á don te da a ná abi wan sani di a man du. Ma u poti capabel man, man di man du a sani. Mi e begi u, efu na DC, efu na dati, efu na sowtu post u de, u poti den bun man. Meke den si taki, hei, a yon, den si de a partij ya. Na soso bun sama, na sama di sabi sani fi en. Ma u no go teke disi omdat yu anga en, kande a yu uman, ofu i lobi en, ofu na i baala, ofu na i tante, da i go poti en de, da a poli sani gi i. A ná o poli sani gi u, a o poli sani gi busikondee. A o poli sani gi mundu. Dus, meke u sabi san u e du. Meke wi sabi san u e du, bika a kansi di u fende ya. En da a nái go anga omen yu abi, san yu abi, a wan di yu abi, aluwasi a wan, du en bun, meke moiti du en bun. Son leisi yu e abi ipi. Mi mma be taigi mi taki, efu i ná a baala ofu sisa, a yu a wani, ná yu a wani, a Gadu a gi en. Ma efu i ná a mati, na iseefi wani. I si? Dus, u fende wan kansi. Mi e taki anga u busikondee, mi e teke mi ten taki anga wi. Kande a fosi pesi boon, ma meke disi á boon moo. Sama no sabi sani, no man daai wan ministerie ofu wan district, meke a go sidon, meke a abaa, meke a go sidon a baka, da ai sidon, da taawan e luku, meke a go a tribune. Meke a go a tribune, da taawan pee bali gi en, da ai luku. Ma fu di i mu de bei, da i teke en, da i vernietig a partij, i vernietig binnenland, u e begi. U e begi baa. Fosi mi feegete, somen sama bel mi fu a programa di pasa. Ala den sama de mi e begi, mi e begi plus mi e gi den gaantangi. Nownow di sama taigi mi taki a pasa 2000. Sama di luku en. Ne a aitisiman fu mi taki nei. Efu 2000 sama luku en, den aliki en. Da kande a 2000 de, kande wan sama e aliki en, da feifi sama aliki sama anga en. Ofu 10 sama aliki sama anga en. Dus a moo ipi. Ma fu sama di opo en, a pasa 2000, a wei na ko. Dus mi e gi u gaantangi. Mi e gi u gaantangi fu di u si taki mi e lever wan bijdrage. Ala den kabiten di bel mi, vooral a sani fu den Saamaka. En vooral a taki di u taki anga a bigiman fu kondee. U kisi reactie. Sani di mi e du ya, mi nái du en fu mi o. Mi e du en fu mundu. Son leisi a pe yu á denki. En ai du i switi, ai du i piisii. Te i sidon ya, da i e kisi wan telefon te a Nigeria fu wan man di anga en be go, di mi be go studeri a India, enseefi be go a ini 1995. Da a go a YouTube, a be man meke kontaki anga yu, a á be sabi. Da di a go, da a si a programa, da a aliki en even. Da ai bel i, da ai taigi i taki: Yon, sowan lo wowtu yu e taki, mi e fusutan yu, ná ala, ma a ini Afiikan, bepaalde sani a so u e kai en. Vooral a singi di mi be singi: Nega, nega, i swala mi. Da yu anga a man de e taki beina wan afu yuu. Da ai du bun. Ai du bun taki te anda sama e aliki en. A soseefi, unu ya, efu u abi wan bijdrage u lever, ná mi wawan. Na mundu sani mi e du. Ala sama e du wan sani, ma kande ai de a fesi e du en, ma ná mi wawan, a ná nomo sai fu du en. Enke omen sama e luku. Efu na wan sani mi taki, ne a no kai gi i, bel mi. Ofu kande i sabi en wan taa fasi. Son leisi, ala sama e sabi wan sani ne en fasi. Mi ná a kaba, sabi a kaba. Meke u taki. Ma meke wi sabi, meke u tyai lesipeki gi wiseefi. Wi sabi taki ala u na wan. Meke wi sabi taki fosi a politiki, a presidenti ofu den hei heiman doo a yu, te i bali, a mi anga i, a mi fosi o lon doo. A mi fosi o lon doo. Meke u sabi taki u na wan. Meke u sabi taki, meke u tyai lesipeki gi useefi. Bika ala u na wan. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en taa wiki, a seefi yuu, a seefi dei. Da u daai baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.